Bampangi bakristu, bana ya Nzambi, mbote na beno. Bubu ikele lumingu ya 21. Na lumingu ya bubu, mikanda ya santu kele kubinga beto na kupona. Kupona ye kusola Nzambi na zulu ya bima yonso. Kupona yandi ya kieleka, kundima yandi ya kieleka, yandi kele ngangi ya zulu ye ntoto. Yandi kele nto ya luzingu, yandi kele nto ya mambote yonso. Beto kupona yandi. Na makambu kele kutala kupona, disongidila nde nge kele ti banzila zole na ntwala na nge, nge fwete pona nzila mosi. Nge kele ti bima zole na ntwala na nge, nge fwete pona mosi. Pona ina ya kieleka. Pona ina kele kunata luzingu. Kupona ve bima ya mpamba mpamba. Munkanda yayi ya ntete ya Yoshua, nto ya dilongi kele kusadisa beto na kukwamina na luzingu na beto. Luzingu na beto ya konso kilumbu, ye kupona Nzambi ya kieleka, Nzambi ya kieleka. Kupona tubanzambi ve ya fioti fioti, tubanzambi ve ya mpamba mpamba, kansi kupona ya kieleka, ngangi ya zulu ye ntoto. Bampangi batondama, bubu yayi beto kele kumona na nsi Afrika, beto kele kumona na nsi Kongo, inki mutindu bantu kele kupona tubanzambi ya fioti fioti. Sambu na nzala ya mbongo, sambu na nzala ya kisalu, sambu na nzala ya kudimonisa, sambu na nzala ya yayi, yayi, banzala ya mpila na mpila. Bampangi batondama, bubu yayi kana leke mene kumanisa nzo-nkanda na yandi, yandi kele kusosa kisalu, bo ta yula yandi: E leke, nge kele na nki kimvuka? Nge ke tubaka nki ndinga? Nge ke vandaka nki mutindu? Bo kele kuloba yandi, kulosila yandi mpambu, sambu yandi kubwa na mutambu ina ya kukota, ya bo kele kubinga na français baloge. Bampangi batondama, ina kele kupona tubanzambi ya fioti fioti, ina kele kusadila Satana. Beto kele kuzaba nde bampangi mingi, baleke mingi bubu yayi, bo kele kusadila Satana, bo kele kutuba ya kieleka, bo kele bakristu na ntangu, kansi na mpimpa, kansi na kinsweki, bo kele kuboka tubanzambi ya mpamba mpamba ya fioti fioti, sambu na kiese ya ntoto yayi. Kiese ya ntoto yayi yo kele kaka fioti, yo mene luta mbalu na mbalu ve Nzambi ya ngolo yonso. Nzambi yayi kele kupesa nge nitu, Nzambi yayi kele kupesa nge mpeve, Nzambi yayi kele kupesa nge mupepe ya nge kele kutuba, ya nge kele kurespirer, ya nge kele kufulumuna. Bampangi batondama, munkanda yayi ya ntete Yoshua kele kuboka, kele kubambula beto mbundu. Kana nge kele kuzaba nge me kotaka na mpukumuna yayi ya mpamba mpamba, tubanzambi yayi ya fioti fioti beto kele kuwa bilumbu yayi. Bampangi batondama, yo kele nsoni, yo kele nsoni mingi ti mawa na kumona nki mutindu bantu kele kukwikila ve na ngolo ya Nzambi, na ngolo ya Mpeve Santu, kansi bo kele kundima tubangolo ya mpamba mpamba, bo kele kundima tubiese ya mpamba mpamba, bo kele kundima tubima ya mpamba mpamba ya bantu kele kukusa bo. Sambu muntu tel ke na position yayi, ke na kisalu yayi, peti nge mpi na kukuma docteur bonso munu, kwisa kota na ligne yayi. Non, yo kele luvunu, ikele kima ya nkatu. Bika yo, kwikila na Mfumu Nzambi, yayi mene kupesaka nge ngangu ya kieleka, ye sadila yandi. Sadila yandi na luzitu yonso, sadila yandi na ngolo yonso. Boka, ndima yandi, yandi ta kusadisa nge. Bampangi batondama, beto lenda kudiyula, mabwala mingi ya Afrika kele kutambula ve, kele kuzwa ve kimpwanza, kele kuzwa ve kutoma, yo kele kuzwa ve ngolo, kele kuzwa ve bima ya mpila na mpila. Sambu na nki? Sambu bantu kele kudiatisa, sambu bantu kele na ntwala bonso balongi, bonso bantu kele kusadisa, bo kele kuwa boma. Bo kele kuwa boma. Bo kele kundima ve Yesu Kristu. Bo kele kuwa boma. Bampangi batondama, ya nge kele kuwa boma, nge kele ntu ya groupe, ntu ya ndonga, ntu ya kusadisa bampangi, ntu ya kimvuka, sambu na nki nge kele kuwa boma? Ndima Nzambi ya ngolo yonso, yandi ta kukotisa nge na ntoto ya mpa. Bampangi batondama, samu munkanda ya ntete, Yoshua mene kuzwa ntindama yayi, yandi mene kuzwa ngolo yayi, yandi mene kuzwa vocation ya kunata lubokilu, ya kunata bana ya Israël na ntoto ya mpa, na ntoto yina ya Nzambi kuponaka sambu na bo, na ntoto yina ikele bwiki kele ya mingi, na ntoto yina kele miliki kele ya mingi, lait kele ya mingi, bantu fwete kudia, bantu fwete kunwa, bantu fwete kuzwa ngolo. Bampangi batondama, bilumbu yayi beto yonso kele kusamba nde nsi Kongo kukwenda na ntwala. Beto kusamba sambu na bamfumu ya luyalu. Beto kusambila bo, beto samba sambu na bo. Na bo kubwa ve, na bo kubikala ve na mpukumuna ya Satana, mpukumuna ya kimfumu sambu na kimfumu. Kimfumu kaka sambu na kimfumu. Ata nge kele kusadila ve bantu ya mene kuponaka nge, no? Beto fwete kusamba sambu na bo. Beto kulosa bo ve na masa, kansi beto fwete kusamba sambu na bo, sambu bo kusoba luzingu. Bo kusoba luzingu na kubikala ve na mpukumuna ya kukusakusa bampangi. No? Mpukumuna ya luvunu. Na kubikala ve na mpukumuna ya nzala ya mbongo, no? Mpukumuna ya nzala ya mbongo mene kufwa mabwala ya Afrika. Mpukumuna ya nzala ya mbongo mene kufwa nsi Kongo. Mpukumuna ya nzala ya mbongo mene kubebisa luzingu ya muntu. Mpukumuna ya nzala ya mbongo mene kubebisaka bafamilia. Bafamilia, ya bo kele kubinga nde familia, mene kufwaka na bisika mingi, bampangi bakristu. Bubu yayi, beto fwete kusamba ya kieleka nde beto kupona Nzambi yayi kele Ngangi ya zulu ye ntoto. Yayi kele kupesaka beto mupepe yayi ya ofele na kufulumuna konso kilumbu. Bampangi batondama, na nsangu ya mbote, nsangu ya Santu Yoani. Yoani kele kusadisa beto na kukota ya kieleka na malongi yayi ya Kristu ya kabu 6, no? Kabu 6, beto mene kutanga balumingu mingi, bubu ikele kitini ya nsuka ya kabu 6. Ya Kristu kele kuyula balongoki na yandi, kele kuyula bantumwa na yandi na kundima yandi, na kupona yandi bonso mampa ya zulu, bonso yina kele kupesa nitu na yandi kibeni, yina kele kupesa menga na yandi kibeni, nde kana beto mene kudia, kana beto mene kunwa, beto kuzwa luzingu ya kukonda nsuka. Kansi na malongi yayi, bantu mingi vandaka kulandaka Yezu kutinaka. Bo kubuyaka na kufula na kulanda yandi. Ye Yezu mene kuyula na balongoki na yandi, na 12 nde: Beno mpi ke zola kutina mono? Beno mpi ke zola kukwenda? Kansi Petelo mene kuvutula nde: Mfumu Yezu, na nani beto lenda kwenda? Si nge muntu ikele ti bangogo ya nki? Ya luzingu. Si nge muntu ikele ti bangogo ya luzingu. Ya kieleka Kristu kele ti bangogo ya luzingu. Ya kieleka Kristu yandi mosi kele ndinga. Ndinga yayi kukitukaka muntu. Ndinga yayi ikele kuzinga na kati na beto. Beto fwete kuyamba yandi, sambu yandi kele makieleka. Sambu yandi kele mwinda, yina ikele kutemuna. Sambu yandi kele nsemo, ikele kusadisa beto na kulanda yandi. Bampangi batondama, bubu yayi ya beto kele kudienga na mbundu, Kristu kele kubambula beto mbundu nde beto kubikala ve na luzingu na beto ya ntama. No? Beto kundima ve na kubikala na luzingu ya ntama, luzingu ya mpamba yayi. Beto fwete kubaka ngolo na Yezu Kristu yandi mosi, yandi kele mwinda ya kieleka. Bampangi batondama, sambu na bantu mene kulongokaka filozofia, kulongokaka filozofi, kala bo mene kuyindula na yina bo kutangaka na mukanda bo kele kubinga La République de Platon. Na mukanda yina, na kati ikele ti mukanda bo kele kubingaka Allégorie des cavernes. Kuna, beto lenda binga yo na Kikongo, boloko ya bangindu ya mpila na mpila. Boloko ya ilungi yina nge kele banza yo kele yo, mais kansi yo kele yo ve. Kisika bantu mene kubikalaka na dibulu. Kansi kamwa dusu fioti kele kubasika kuna, kele kusongaka mwa nsemo ya fioti. Na bantu yayi yonso vandaka na boloko, mosi zwaka kikesa na kubasika na nganda. Yandi mene kubasika na nganda, yandi mene kumona nsemo, yandi kele kukompara vraiment nki nsemo yayi kibeni kitoko comme ça, beto kubikalaka na dibulu kuna. Ya yandi mene kuvutuka kuna na dibulu, yandi mene kusonga banduku na yandi, baprisonnier, bantu ya boloko bonso yandi. Yandi kele kusonga bo nde, mono mene kumona nsemo. Mono mene kumona mwinda. Ina, kana beto kele kumona yo, beto ta kuzwa kimpwanza. Bampangi batondama, kansi banduku na yandi kuna na prison, no, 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 no. Inki bima nge na kusonga beto, beto kele kumona yo ve, beto zaba yo ve. Sambu bo mene kubikalaka na mpimpa. Bampangi batondama, bubu Yezu Kristu, ya beto, yayi kele ndinga, yayi kele nsemo, yayi kele mwinda, beto fwete ya kieleka kupona yandi. Bubu kele malongi ya kupona, beto fwete kupona yandi. Beto kupona yandi bonso mwinda, beto kupona yandi bonso nsemo, ye beto kubika mpimpa. Eh? Beto ke yimbaka yo na Noël, no? O mpimpa, bubu nge mene kubela, eh? Si tala ntangu kele kusema. Ntangu kele kusema. Sambu ntangu ye kele ndinga mene kukituka muntu. Ntangu kele kusema. Ntangu kele kupesa ngolo. Bampangi batondama, beto kele kuzaba nde, bantu mingi ya bo kele kupona tu banzambi ya fioti fioti, kele kusola tu banzambi ya fioti fioti, bo kele bonso bantu yayi ya boloko ya Platon. Bo kele kumona nsemo ve. Bo kele kumona kaka ombrage yayi ya fioti fioti, ya bo kele kumona nde kele ina kele ya kieleka, mambu ya kieleka, no. Basika na boloko na nge. Mona nsemo, yamba nsemo. Bantu mingi kele na baboloko ya bangindu na bo. Bantu mingi kele na baboloko ya nzala ya luzingu. Bantu mingi kele na baboloko ya nzala ya mbongo. Bantu mingi kele na baboloko ya nzala ya kimfumu. Bantu mingi kele na baboloko ya kukonda kuzaba, ya kukonda kuwa. Kristu kele nsemo. Kristu kele ndinga ya kele kupesa luzingu. Pona yandi, yandi ta kusadisa nge. Pona yandi bonso nduku ya kieleka, yandi ta kusadisa nge. Bampangi batondama, na mukanda ya zole ya bubu, Santu Polo na bakristu ya Efezo kele kusonga bo mambu yayi ya bantu ke zolaka konso kilumbu kutubila, kansi ntangu ya nkaka de travers, bo kele kutubila na mbote ve. Yayi kele kutuba makambu kele kutala familia. Bakala, zola ya kieleka, tonda, pesa lutondo ya mbalumbalu, lutondo ya kukonda ndilu na nkento na nge. Ye nkento, lemfukila ya kieleka bakala na nge. Kansi mambu yayi yonso, Santu Polo mene kutuba yo na bwala Efezo. Yandi mene kutuba yo na situation particulière, na contexte particulier. Bubu yayi, Kristu na monoko ya bantu na yandi, Kristu kele kusonga beto nde yandi kele ndinga, yandi kele muntu ina kele kupesa nsemo, beto kulanda yandi. Na mpila nde, Santu Polo yandi kele kubambula beto mbundu na luzingu ya familia, na luzingu ya lutondo, na luzingu ya respect, bulemfu ya kieleka. Disongila nde, beto yonso, beto fwete kuzinga na lutondo ye na bulemfu. Na kisalu ya nge mene kubaka. Bo mene kupesa nge kisalu, nge kele ntu ya groupe tel, ntu ya kimvuka tel, kuwa boma ve, zola ye songa lutondo ya kieleka na kimvuka ina. Zitisa yo, kele mambu ya luzitu, zitisa yo. Beto kusadila luzitu, ye beto kusadila lutondo. Na mpila nde, ya beto kele kupona Nzambi yayi kele Ngangi ya zulu ye ntoto, na nzila ya Ngulusi Yezu Kristu, beto ta kuvanda ya kieleka bakristu ikele kusonga nsemo, ikele kuzinga na nsemo, bakristu ikele kuzinga luzingu na bo ya kieleka na nzila ya luzitu, ye na nzila ya lutondo. Yo ina bampangi bakristu, beno kukangula ntima na beno, beno kuyamba ya kieleka Yezu Kristu, pona yandi, yamba yandi, pona Ngangi ya zulu ye ntoto, Nzambi na beto, yayi kele kupesa beto mupepe ya ofele, pona yandi, kuwa boma ve, yandi ta kusambula nge na makabu ya mpila na mpila. Yo ina Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ye Mpeve Santu. Amen.